Ayi, ayi. Bismillah, ad nebdu taqsiṭ. Déjà, ini-yi-d isem-is teqsiṭ-agi. Isem-is teqsiṭ-agi ay d-awi? Taqsiṭ n yizem d wuccen. Sagi d mbujac. Taqsiṭ n yizem d wuccen. D wuccen. Aha. Ruḥ ihi. Sidna. Akka ihi. Akka, macahu. Ahu. Rebbi ad tt-iselhu, ad tt-iḍbeɛ am usaru. Yella wuccen agd yizem. Leḥḥun di lɣaba. Umadaɣ. Leḥḥun deg umadaɣ. Myagaren. Myagaren. Uccen-nni bu tḥerci, yettqellib nnfeɛ-is, yettqellib lmakla, yettqellib. Ini-as: Hya mir lewḥuc. Mir lewḥuc i s-isemma. Hya mir lewḥuc. Zeɛma akka am keččini tleḥḥuḍ ḥafi. Aha. Ini-as acu ara xedmeɣ? D ayen akka i d-ifka Rebbi. Ini-as xaṭi, illa ttawil. Acu n ttawil? Ini-as, ruḥ uxxam n leflani, sɛan izgaren, xtir-d azger. Safi, ini-as, safi, ini-as, ruḥ aker-d azger. D uccen. Uccen-nni. Ini-as axxam n leflani sɛan izgaren. Sɛan izgaren. Ruḥ xtir-d yiwen, ad k-xedmeɣ tucbikin swayes ara telḥuḍ. Tucbikin, terkasin, terkasin n wegrin. Wa yeqqar tucbikin, wa yeqqar terkasin, wa ɣic ifaḍ, wa kul yiwen amek. Meɛna tucbikin, tucbikin. Axaṭer icbek-itent akk, ixerz-itent akk. Ay uqejjir-is. Iruḥ yizem-nni, ini-as d ayi d aɣbel. Iruḥ yizem-nni, ur yekcem ad d-yawi. Ad d-yawi. Iruḥ yewwi-d azger amezwaru. Iwwi-t-id, uzan-t, ččan, čča ami lexdex, ini-as a mir lewḥuc. Irqeq uglim-is. Ičča ami yerwa, ini-as irqeq uglim. Ini-as a mir lewḥuc, irqeq uglim-is wagi. Amek ihi? Ini-as ruḥ ad d-rnuḍ wayeḍ. Wis sin. Wis sin. Iruḥ, yerna-d wayeḍ. Kif kif, kima lɛadda. Yečča yerwa. Am umezwaru, yečča yerwa, ami yeslek, wah, a mir lewḥuc. Kif kif-iten. Kif kif. Am umezwaru-nni, am ayi, amek ihi? Ḥedd rnuḍ wayeḍ. Wis tlata. Urɛad, wis tlata. Wis tlata. Urɛad yerwi. Iruḥ, ini-as d ayi d aɣbel. Iruḥ, iwwi-t-id. Akken i t-id-iwwi, ṣafi wis tlata-nni, d ayen imir. Tewweḍ imir teqsiṭ-nni yes-s ad t-ixerṣ, ad t-ikellex. Ini-as tura, ččan ami ṛwan, ini-as tura wagi igerrez. Wagi t-nexdem igerrez. Yerwa, dayen, yerwa. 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 Ini-as tura ad nruḥ ar teẓratin anda d-iwɛa yiṭij. Ad teṭṭseḍ tinegnit. Ad twehhiḍ iḍarren-ik ɣef usawen. Nekkini ad xedmeɣ ccɣel-iw. Ad s-ixdem terkasin. Ad xedmeɣ terkasin-agi, tucbikin. Tucbikin, tucbikin-agi. Tucbikin ad tt-id-ḥeḍ. Rebɛa iḍarren-is akka deg usawen, ad s-ixdem. Iḍarren-ik ay yiṭij. Ixdem akkenni. Ala, ihegga akk iɣewdan akk swayes ara yexreẓ. Yettxiḍi, yettxerriz-it. Ccfay, lkullay, ad ixdem akka. Ilḥa ɣef uqejjir-is, ad yernu deg uggad-nni. Safi, yettxiḍi-yas-d aḍar-is. Yettxiḍi akka, armi t-id-yessaweḍ ɣer da. Imir tucbikin. Tucbikin. Iqerḥ-it yizem-nni, iqerḥ-it, yegguma ad iṣber. Ani, a Mḥend uccen, qerḥeḍ-iyi. A mir lewḥuc, akken qerḥit i nefɛit. Akken qerḥit i nefɛit. Akken qerḥit i nefɛit, iqqim d akken ar tura. Akken qerḥit i nefɛit, d lemtel, d lemtel. D ixedmek walbeɛḍ lḥaǧa ɣas tiniḍ mṭerra. Awah, akken qerḥit i nefɛit, akken iqqar wuccen. Akken iqqar wuccen. Ini-as akken qerḥit i nefɛit. Amek ihi? Ini-as ṣber. Qqim akka, ad k-tent-xerṣeɣ akk, ad k-tent-qadeɣ akk, uhi-tent akka yiṭij ad qqarent, ad ḥeḍnent, ad tekkreḍ ad telḥuḍ amek tebɣiḍ. Teǧǧa-t dinna. Asmi t-isellek irkelli, iruḥ. Iruḥ, uccen-nni yemzel, neɣ acu, izem-nni meskin, yesɛa nniya. Izem ikellex-it wuccen. Yesɛa nniya, iqqim dinna, ami qqaren-nni n tuɣalen am ṭṭbel, agawaz aɣeggad, agawaz aglim. Kulci yeqqur. Ala cifaḍ. Yekker ad yelḥu, yesqabbu. A yemma, ikellex-iyi Mḥend Uccen. Ikellex-iyi Mḥend Uccen, amek ara xedmeɣ? Ay ttaruɣ. Yiwen ur s-d-isli ara. Meskin yeqqur kan akken. Yeqqur yiṭij. kan akken. Yiṭij. Alli yettiẓẓif, alli yettberriḥ. Yiwen ur d-isli, ur d-isli wuccen, ur d-isli yilef, ur d-isli ḥetta ḥaǧa. Ulac, yettiẓẓif weḥd-s dayen. Ixdem-as taqsiṭ. Akken qqaren, taqsiṭ n Mḥend. Akken qqaren ar tura. Ar tura. Win ixedmen lḥaǧa i wayeḍ xers, a s-yini ixdem-it ixerriz yembuccen. Ixerriz yembuccen. Qqim d akken d lemtel. Ɛawaz d-islan, d tisekrin, timeɛzuzin. Tisekrin, wi kan. Tisekrin. Ruḥent, d acu akka k-yuɣen? Acu yeṣṣaren akka? Ini-as, i yellan, i yellan. Akken lxayem Mḥend Uccen. Nnant-as, lukan ur tsetteḍ ara. Akken nexdem lḥaǧa, ad tekkreḍ ad telḥuḍ. Imaren, lɛahud n Rebbi yeswa, asmi terbeḥ ddunit, asmi tenṭeq ddunit. Ini-as, ɛuhdeɣ-kent s Rebbi, neɣ akked nnbi, ma ččiɣ-kent. Ruḥent ad fargent tsekrin, ad d-awint aman i tqemmucin-nsent, ad ssuturent i txeyyaḍt-nni. Xaṭer yeqqur i lkul. Yeqqur i lkul. Xeddment-as aman. Asmi i s-d-xedment akken, aglim yuɣal yerḍeb-d. Yerḍeb. yewwa-d. A la t-id-tekksent imar. Tekksent. Ad ttawint aman, ad sserḍabent, ad ttawint, ad sserḍabent. Ɛeddant imaren, kksent-as-tt i lkulli. Asmi s-tt-kksent akk imar, dayen izem ikker ilḥa f iḍarren-is. Ini-as, acu lxir ara kent-xedmeɣ? Acu tebɣamt tura? Acu tebɣamt? Acu n lxir ara kent-xedmeɣ? Nnant-as, nekkenti, ma ur ɣ-teččiḍ ara, nexdem-ak lxir, nsemmeḥ-ak, ma ur ɣ-teččiḍ ara, d tin i d lemzeyya, d win i d lxir. Ini-as, xaṭi, ilaq ak-d-rreɣ, Lxir. ak-d-xedmeɣ lemzeyya i txedmemt. Acu ara yexdem, acu ara yexdem? Nnant-as, ulac wacu i ɣ-ixuṣṣen. Ur ɣ-teččiḍ ara, nexdem-ak lxir. Ruḥ. Lḥemdullah tekkreḍ, lḥemdullah teṣṣubiḍ, d aya i neḥwaǧ. Ur ɣ-sett ara, d aya. Yenna-yas, ihi, ruḥ, rriɣ-akent-id tissas-iw. Rriɣ-ak-d i tissas-iw. I lhiba-ines. Fkiɣ-akent lhiba-nneɣ. Fkiɣ-akent tissas-iw, lhiba-nneɣ. Ansi tɛeddamt ad tesɛumt lhiba. Tesɛumt lhiba. Tissas. Ruḥet. Tura imar, iqqim d akken i dderya n dderya n ddunit. Anda tferfer tsekkurt, ad txerriḍ. Tesɛa tissas. Tesɛa lhiba. Mačči d ssxelɛa, ad k-ssxelɛen. Ad tedduqseḍ. Cfiɣ, la cfiɣ, nnig uxxam-nneɣ, Ferɛun, akken kan ad aliɣ aksawen n lexla, akken kan ad tferfer tsekkurt. Tedduqseḍ. Rrif iw kiki ttferfiren. Rrif ẓerb, ẓerb-nni. Ẓerb, ẓerb-nni. Ẓriɣ. Mazal-itt ara ass-a. Yenna-k ḥan tagi, balakut, balakut, balakut. Ama tesɛa tamellalt, ama tella, ama balakut wa ad tt-yennajen. Tixerdas. Ttferrix mkul seggwas dinna. Asmi mecṭuḥeɣ, ad aliɣ kan aksawen ama tferfer kan ad tferfer, kečč ad txerriḍ. Ad txerriḍ. Nekkini, Nekkini, yak ḥṣiɣ akka, ẓriɣ. Ma ifu ma ad tferfer, ad dduqs. Ad txerriḍ. D dduqs-nni, xaṭer ur teḥtameḍ ara belli ad tili dinna, ad tferfer. D tagi i d taqsiṭ n yizem agw uccen. Après, izem-nni daɣen, ilaq ad iṭṭef Mḥend-nni anda yella, as-ifk ṭṭriḥa. As-ifk ṭṭriḥa, iqelleb fell-as. Iqelleb fell-as. Iqelleb fell-as. Yenna-yas tura dayen, fkiɣ-akent lhiba-inu, nutenti ferḥent, nnant-as nekkenti nefreḥ imi tṣubiḍ, imi tekkreḍ, d aya i d lemzeyya. Yettqellib. Iruḥ imiren, la yettnadi fell-as, la yettḥewwis di lɣaba, izem. Mḥend Uccen, anda telliḍ? Iqdul-is. Meɛna kamam iɣleb-it uccen-nni. Mazal iḥṛec. Iɣleb-it, iḥṛec. Mazal iḥṛec. Mazal iḥṛec. Iḥṛec i wuccen agawal. Iruḥ ileḥḥu deg umadaɣ, am timugar kan. Ṭṭef-it-id. Winna ifaq fell-as d winna, izem-nni, uccen-nni ifaq fell-as, iḥṣa mi yeṭṭef-it ur t-yettaṭṭaf ara sseɛd-is. Irwel. Winna iɣebbes fell-as, yewwi-yas taseṭṭa-nnes. Izem-nni iwet fell-as. Izem-nni iɣebbes fell-as, iqleɛ-as taseṭṭa-nnes. Yewwi-yas-d araṭiw-is. Yenna-yas, ruḥ tura ɣer si tekkiḍ, anda telliḍ ad d-tbaneḍ. Ikkes-as taraṭiwt-is. Siwa netta i ileḥḥun yesɛa taraṭiwt. Yenna-yas meɛna. Yenna-yas tiḥerci teɣleb tayeḍ. Ayen ixdem yizem-nni, ad d-ikk wuccen-nni nnig-s. Ad s-yessexreb. S-yessexreb. D uccen. D uccen agawa, d uccen bu tḥerci, bu tqerracin. Amek ara yexdem a yemma tura yagni-yi, anda i yufa ayiyan? Iyi-d-yeɛqel tura, iyi-d-yeɛqel tura, dayen ur tt-ttareɣ ara. Amek? Anda wwḍeɣ, xaṭer yeẓra acu tt-ixdem. Yenna-yas ḥṣiɣ, tura yagni-yi-d, isban-iyi-d, tura anda i yufa ad iyi-yečč. Acu ara yexdem? Yessawel akk i wuccanen, anda llan, anda ma llan, yenna-yas ad d-nejmaɛem tanqelt n ularju n tebwaɣ. Uccen-agi yessawel akk i wuccanen, i waytma-s akk, yessawel-asen akk. Tanqelt-nni d lexrif, telluga d lexrif. Yenna-yas anda yella wuccen ad yaweḍ ɣer da ad yečč. Ad yečč. Ad ixerref tanqelt n ularju n tebwaɣ. Ɛni yeḥka-yas? Iɣil ad ččen ad rebḥen. Acu i d-iqella? Acu i d-iqella? Amdukal. Am yulin akk tanqelt-nni. Ččan, setten. Icadd-in akk iman. Nutni setten. Ṣafi, nutni setten netta yettciddi. Nutni setten, netta icɣel itciddi. Itciddi, itciddi. Yenna-yas tura ad ruḥeɣ a tiɣiltin, ad ɛasseɣ. Ad ɛasseɣ uzem-nni. Izem-nni. Yenna-yas, mi wen-nniɣ ar walu tmir lewḥuc, yiwen yettbaddal ad akun. Xas ar ulac. Aḥeq Rebbi, ad neḥseb sseḍsayen. Ixdem akkenni. Nejmaɛen-d akk, icadd-iten akk, ini-as tuqqla ad ɛasseɣ dihin. Kunwi ččet, kunwi ččet, ččet, ččet aserwel. Rret ddehn-nwen. Mi wen-d-nniɣ ar walu tmir lewḥuc. Xas ruḥ, xas rwel. Amezwaru aneggaru. Sellek iman-ik, sellek iman-ik. Widen imsakit, ččan xerten lexrif, ur ẓrin ara acu i ten-yuɣen. Mḥend uccen. Ikellex izem yerna ayetma-s. Ayetma-s. Win i d-ijeqleb imar, iruḥ imar anda yewɛa. Ini-as tura, ar walu tmir lewḥuc iwweḍ-d, ɣiwlet, ɣiwlet, ar walu aneggaru. Tmir lewḥuc ad iwweḍ, ar walu, ar walu, ar walu. Ɣiwel, ɣiwel, ɣiwel. Win i d-iruḥen, i d-ijeqlben, ad iǧǧ taseṭṭa-s dinna. Akken, akken, am iqqimen akk d iqemmuḍen. D iqemmuḍen akk. Kkes-asen akk tiraṭiwin-nsen. Qqimen. Ṣafi, uccen-nni yemneɛ. Yemneɛ tura dayen akk. Uccen akk. Dayen tura. Uccen akk. Izem-nni imar, mi yettnadi deg umadaɣ, yiɣil daɣen ad t-yaf. Yufa-ten akk ur sɛin ara tiraṭiwin. Yiɣil ad t-yaf, ad yettnadi deg umadaɣ. Ansi iɛedda ad yaf uccen aquḍi, ansi iɛedda ad yaf uccen aquḍi. Ini-as amek i kkseɣ taraṭiwt i yiwen, tura uccen-nni lkull. Dayen, dayen. Imneɛ. Dayen, imneɛ. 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 Acu ara yexdem? Acu? Ttaṛ irra-t-id. Ttaṛ irra-t-id. Meɛna, d-irra ttaṛ weḥd-s. Netta lebɣi-ines, yiɣil ad t-yaf, ad t-yečč, neɣ ad t-yaf, ad t-yečč, ad t-yenneɣ, ad t-yaf, neɣ ad s-yerr tuḥsift. Uccen-nni, uccen iḥrec. Iḥrec. Imneɛ, ṣafi imneɛ, ar taggara imneɛ. Imneɛ. Dayen imneɛ. Axaṭer daɣen lukan immut, ixeddem ara tiqsiḍin nniḍen. Mazal ixeddem. Mazal. Ad yettɛici ad ixeddem tiqsiḍin. Ad yettɛici ad ixeddem. Llan i s-qqaren Mḥend uccen. Mḥend uccen. Mḥend uccen, twalaḍ? Tura akka i d-tedda teqsiṭ, taqsiṭ n yizem d wuccen. Tefra. Tamacahut-iw tefra, akken fran yirden d temẓin. Ad am-ibarek Rebbi, ay acki. Ṣaḥḥit. Ad iyi Rebbi tewwiḍ-tt d lehdiya n lxir, akk i lɛamma, i igerdan, ad ferrǧen, balak ad yi-ssawaḍen ṛṛeḥma. Init-as-d kan, ma teɛǧeb-awen, kteb-as-d, init-as-d yiwen n wawal, acu tettxemmim ɣef tmacahut-agi. Ini-as-d keččini, ya, i yeḥṣan amek, acu n lmeddit. Axaṭer tamezwarut mi ketben ameddakel ɣer cidi-nneɣ, nnan ameddakel acḥal telha, rnu-d tiyaḍ. Tura, ma teɛǧeb-asen, ad ketben daɣen, ad d-inin ma telha telha, ma akken ttxemmimen ad d-inin. Amek ttxemmimen ad d-inin.